Caring for the environment is a duty we as citizens of this beautiful country must all uphold. The simplest thing you can do is put your rubbish in the bin. It's really that simple. Bula vinaka, I'm Dee, your host on Gold FM's The Ride. Join me every weekday afternoon from 3 p.m. to 7 p.m. on Gold FM, only the classic hits. And remember, if we save the earth, we save ourselves. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. E sa nakinaki tiko na tabana ni ovisa ena kena vakayagataki na dakai ka vakatokai na taser guns ena vuku ni nodra taqomaki na ovisa. Oya na itukutuku ni veivakadeitaki mai vua na Komisina ni Ovisa, Brigadier General Sitiveni Qiliho, me vaka ni sa tubu tiko ga na iwiliwili ni kisi ni nodra vakasaurarataki na ovisa. Na mataqali dakai oqo na taser guns era dau vakayagataka vakalevu e vuqa na veitabana ni lawa ena veiyasai vuravura. Ia ena vakadikeva matua na tabana ni ovisa e Viti na tikina oqo. E rarawataka tale ga o Qiliho na nodra dau sega ni vakaraitaka na nodra kudru na lewe ni vanua ke kunei ni dua na ovisa e vakasaurarataki ena nodra gauna ni veiqaravi. Eratou sa tauri vakavesu na lewe lima na lewe ni vanua ka ratou beitaki ena cala ni nodra vakasaurarataki na ovisa ena Siga Tabu sa oti. Eratou a rairai na mataveilewai e Nausori nikua e lewe rua na turaga kei na tolu na marama. E sa mai beitaki tiko o Mikaele Waqatairewa, yabaki 28, ena dua na cala ni kena sega ni vakamuri na lewa e tau vua. Eratou sa beitaki o Joeli Damudamu, yabaki 24, Makereta Tunasiga, yabaki 26, Siteri Dinawai, yabaki 20, kei Ruci Silita, yabaki 43, ena dua na cala ni ratou sega ni vakamuria na lawa e sa tau yani mai vua na tabana ni ovisa kei na dua na cala ni veivakasaurarataki. Eratou sega ni duavata na tabana ni prosecutions me soli na bele mauti ki vei iratou na lewe lima oqo ena vuku ni bibi ni cala eratou beitaki tiko kina. Ena qai kacivi tale na kisi oqo ena 9 na kaloko ena mataka ni siga Vakaraubuka. E sa mai dolavi rawa na isevu ni veitalanoa ena loma ni Boselawa ena yabaki ni veiqaravi, na yabaki 2019 kei na yabaki mai oqo. Ena nona vosa tiko ena loma ni Boselawa ena mataka nikua, e vakaraitaka na Peresitedi ni noda vanua, Major General Retired Jioji Konrote, ni sa dua na toso vinaka eda sa mua tiko kina ena gauna oqo, vakabibi na noda sa umani vata meda dua me vaka na veika e vauci ena ruku ni yavu ni vakavulewa. E sa veivakauqeti na turaga na Peresitedi ki vei ira na lewe ni Boselawa mera kila vinaka na inaki ni nodra digitaki. Sa i koya na nodra qaravi vinaka na lewe ni vanua, se mani vakacava sara na yasana era dabe kina ena loma ni Boselawa. E namaki toka me so na veiulutaga momona me na veitalanoataki ena vica na siga sa toka e matada, vakabibi na veika me baleta na draki veisau, na kena maroroi na noda wasawasa kei na veika bula era tu volivoliti keda. Kei na qito, e namaki toka me na kacivaki na nodratou na lewe 16 na cauravou lewe ni timi ni Flying Fijians me ratou na lewena na timi ena vuku ni sota kei na timi ni Barbarians ena mua ni macawa mai oqo. Na itukutuku e ciqomi ni ratou dei tiko ga o Vosese Voka, Frank Lomani, Eroni Mawi kei Ratu Veremalua Vokoto. E namaki me 50,000 na iwiliwili ni dau ni veitokoni mera na sota ena rara ni qito mai Twickenham ena vuku ni kena saravi na qito oqo, ka na vakayacori tiko ni sivi na 3 ena 30 na miniti ena malawa ni mataka ni Siga Tabu sara ga oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri ko ni rawa ni qai rogoca ena Bula FM kei na Radio Fiji One. Ni vakacegu vinaka. Na wainimate gaga ni veivakamatenitaki e rerevaki. Vakuai iko tani mai ena wai gaga ni veivakamatenitaki. Meda duavata, ka valuta, ka vakarusa. Bula, o yau o Apenisa Rarace. O yau o Marika Batilavena. Namaki keirau ena Mataka Vou. Ni vo e 15 na miniti me 6 ki na 10 ena veimataka. Moniti ki na Vakaraubuka. Bula FM, naba dua ena sere. Na siteseni ni retio naba dua e Viti.